Duh, apa dek orang jak Tuari nah? Dék Dési. Bujang Dék Dési gelis ke rumah yangé. Paling dunia yangé, bilang sah. Tuari. Mai, mai, Dék. Enggak, Bang, Cek. Dék Dési, adi tumbén mai ka umah yangé? Kéné to, rencanané yang akan lagi ke pernikahan, nanging yang sing ngelah jakét. Terus engkén, Dék? Kan ini jakét dah, mai. Nah, sing Tuari. Nah, dia ini jakét putihné. Lagi, Dék. Terus mai ini jakét, nah. Aman. Nah, ini baru pesan. Ketemu to. Nah, Dék. Nah, Dék, ini sini-sini kambing lah. Nah, tenang to, yang pasti kal mulih. Nah, Dék, pamit, yang percaya dah, Dék. Swastiastu, Tuari. Éh, Mang Sri, mai, mai, Mang, celok. Ini, Kak, Bang. Mang Sri, adi tumbén mai? Yang kadén, yang sekalian lagi, Dék. Oh, kadén nak tumbén mai. Mang Sri, ada main sih mai? Ayo kami. Wah, payu to, buku sosiné pas baling lah. Ada, Mang. Angkat Mang lagi mau kejep. Ada, Mang. Dék Dési ya, tumbén jam lalu Dék Dési mai lagi ka umahné Tuari. Nah, Mang, nak kal nyilih jakét yangé, Mang. Kamu jangan nyari jakét Dék Dési. Kamu lagi, paling kurang. Kau harus mau jakét, ah? Alah, Mang, pakai ke bisa. Béh, mai-mai pilihné, Dék. Amun kéto, mungkin tadi yang nyari jakét to. Iya, adi kéto, Dék, abedik sing engkén. Nak macanda bedik, Dék. Nak mencari. Oh, Mang, ento, macanda to ada waktuné, Mang. Nak ngomong kéto, sing ada. Nah to, yang ini pilih, Dék. Nah, saya kenapa, Mang? Nah, ngomong kéto, abedik ada jakét yangé, Dék. Amun kéto, yang mulih malu to. Nah, Dék. Yang masih mulih nah, Tu, nah. Nah, nah.